Хүбүүгээ хүлеэгээ. Хэды олон зоной ами наһан хосоржо унааб бусалтагүйгөөр. Дайнда ошоһон хүбүүдээ хүлеэһэн, дурдан уншаал маанияа эжынэр. Хабарай һүүлшын һарада хаа хаанагүй баярай үгэ, дайн дүүрээ гэһэн соносхол дайда дэлхэйе һэреэгээл. Бурханай хайра юрөөлөөр бусажа эрэшүүл ерэнэ даа. Ори гансахан хүбүүгээ эжынь онсохон сэдьхэлдээ хүлеэнэ даа. Зүүдэеэ манаадшье үзэнэ, зүгтөө һураг суу ерэнэл үгы. Үзэлшэн мэдэлшэндэ ябабашье, үүдэ татажа оронол үгы. Үдэр хоногууд үнгэрнэл. Үүдэн багаар түрд гэмсээр һүрэжэ бодон унтаряаһаа, үнэндөө унтанагүй эжыхэн. Этигэнэ, найдана, хүлеэнэ, эжын сэдьхэл дундарна. Иихэдээ хүбүүн хаана гээшэб, уяран нёлбоһоо аршаад ябана. Үүрэй сайтар унташахаб гээд, үүдэ үрхөө бүхэлнэшьегүй, дэмышье һаа эдеэхэн бэлдэһэн, дэбисхэр дээрээ һажаад абана. Һара үдэрнүүдэй үнгэрхэ бүри һанаал сэдьхэлынь хооһорно. Хоол хотодонь ороношьегүй, хотоной хүгшэд һанаагаа зобоно. Шадал шэнээниинь буураа, шамбайса алхалха аргань үгы. Абяа газааһаа дуулахадаа, аалихан хараашална сонхоороо. Ори гансахан хүбүүнтэеэ одоол диваажандаа уулзаха, мэлшэрэн унаха нёлбоһоншьегүй, мүнхын нойроор амараа эжыхэн.